So adi nja idanga so sona o joni. Yoho kona. Nga nde mase ya kona. E mase ya kona. Oshinga ande wa monyo ja. Pardon? 7000. Ko wane mama? Wane. 6000. Onde na. Mama le. Enda, enda yo to chwala ndo nda e mona china. Nga ne kone 7000. Kona shere ya mamba enda eri nyanya kuta ko wa 6500. Se ya yo moleka hando yenyi. Imi hale ke kombula ndeshinga, e ko se moshi nango. Nango matu moleka. Ona mi masi. Ndoko to ela se moleka lengo. Wate? Ina toke kameta we ke embe, embe kadi kambusi. Iko pa.